I pacha ai o suntsomo le Devlesko t'avel pe tumende, mure phral, mure pheia, kai ashunen akana i vorba le Devleski. Me bushuvav Dushane, ai me sim o pastori le forosko, ando foro Lille. Ai kamav te phenav tumenge ke naisinav le Devleske adjes yokhvar mai but, ke das ma o Del i baxt te anav leski vorba, i vorba tumenge kai ashunen la akana. Muro phral, muri phei, tu kai ashunes i vorba le Devleski, kamav te vorbiv tusa pa buchi le Devleski, so zhal pe. Ai kamav te phenav tuke, muro phral, muri phei, kai ashunes adjes, kaki luma kai sam adjes, defal trudne la, defal phari la, defal nekezhime la, defal dukhadi la. Ai i vorba le Devleski sicharel ame pa kado. Ai phenel les ando Luka 17:26. Ande l' vrami kai sas o Noe, sa ande kodola vrami kai sas o Noe, sa kade avela kana avela o Shav le Devlesko. I vorba le Devleski phenel amenge ai sicharel amen ke ande kodola vrami kai sas o Noe, le manush xanas, penas, mulatinas, munchinas, ai chi xalas le grizha pe khancheste. Nas le grizha katar o Del. Lengi grizha sas le te xan, te pen, te munchin, te mulatin, t'ansurin penge shavoren, ai te munchin, t'avel lenge mishto ando ilo, te barvaven, te kiden barvalimo pe kaki phuv. Ai kamav te phenav tuke, muro phral, muri phei, le manush atunchi nas le grizha Devleski. Ma nas lenge yakha po Del, sar kai phenel amenge i vorba le Devleski, t'aven amare yakha vazdine p'amaro Del. Ke kana si amare yakha vazdine po Del, birinas te das avri anda nekazo, anda briga, anda nasvalimo, anda kino. Bi te aven amare yakha po Del chi birinas. Anda kodo, muro phral, muri phei, kai ashunes i vorba le Devleski, mek te phenav tuke so sas ando tsaito, ande l' vrami kai sas o Noe pe kaki phuv, i vorba le Devleski phenel amenge: sa kade avela kana avela o Shav le Devlesko. Vi adjes dikhas so pasuzil pe ande l' manush. Le manush roden te xan, te pen, te train, te mulatin. Vi adjes ande l' Rom reslas kadala bucha. Le manush chi mai dikhen po Del. Ma nai lenge yakha po Del. Ma nai le grizha la khangeraki. Ma nai le grizha le Devleski. Lengi grizha ashel le manushen, ashel le grizha t'avel lenge mishto, t'avel lenge raduimo ando ilo le lovensa, le mishtimasa, le kherensa, te munchin. Ma sa kadala bucha nakhen. Anda kodo phenel i vorba le Devleski: so sas ande kodola vrami kai sas o Noe, pale avela de neves kana avela o Shav le Devlesko. Ai adjes, muro phral, muri phei, kai ashunes i vorba le Devleski, mek te phenav tuke ke adjes mangel tutar o Del te gindis tu. Te gindis tu ek semo ai te des palpal ande cho duxo, ande cho ilo, ai te vorbis tuke tu le Devlesa, ai te phenes: Devla, mishto-i mange kade, mishto-i muri familia, mishto-i mure shavore, vai nai? Ai mek te vorbil tusa o Sunto Duxo le Devlesko. Ai adjes kamav te phenav tuke ke bi le Suntone Duxosko tu chi biris khanchi te keres. Bi le Suntone Duxosko nai tu zor te zhas angle. Ande kaki luma kai trainas akana si le paslemi tsaitura kai si te avel o Shav le Devlesko pala peski khangeri. Ai leski khangeri leski si. Chi avel vo pala streino khangeri. Vo avel te lel so si lesko. Pala peski khangeri avel o Shav le Devlesko, o Kristo. Anda kodo, muro phral, muri phei, kamav te vorbiv tusa ai te pushav tutar: san tu chaches leski khangeri? San tu kodo kai azhukres le Kristos, vai ke beshes feri pe cho platso, te rodes so si tuke mishto, te na mai xal tu grizha khangeraki, te na mai xal tu grizha Devleski, ai te xal tu grizha ferik pe tu? Mek phenav tuke adjes, muro phral, muri phei, kai ashunes i vorba le Devleski: vazde che yakha adjes po Del. Ke kana vazdes che yakha po Del, avel tuke zor, avel tuke o vast katar o Del. Ai kana o Del anel o vast pe tute, vo biril te zhutil tu. Bi te avel tu o vast le Devlesko chi biris angle te zhas ande kaki luma. I vorba le Devleski sicharel ame ando Luka 17:21, o raio le Devlesko si mashkaral amende. Aj kodo si lesko placo, čačes, le Suntone Duxosko than, trobul t'avel maškaral amende. Na ferik ane khangeri, me maškaral an amaro trajo, maškaral an amaro jilo, an amaro duxo, an amari anima, maškaral an amare šavore, an amaro kher, an amaro vurdon. Kaj godi sam, trobul maškaral t'avel angluno than le Suntone Duxos. Soste? Ke vo phendas, o Jesus phendas: o Sunto Duxo phiravela tumaro trajo. O Sunto Duxo phiravela tume, sičarela tume. Aj anda kodo, muro phral, anda kodo, muri phej, kaj šunes i vorba le Devleski, i vorba le Devleski si duxo taj trajo. Aj mek te phenav tuke ke o Duxo le Devlesko kamel adjes te vorbil tusa, aj kamel te lel pesko than maškaral ane čo trajo. Maškaral ane či famelia. Aj kamav te phenav tuke so i vorba le Devleski pale phenel ameng ando Giovanni 14, aj o verso 17: o Sunto Duxo si paša amende, aj si pa amende, aj and amende. Pe trin buča o Duxo le Devlesko si les than. Mek adjes, muro phral, muri phej, t'avel o Duxo le Devlesko paša tute, ke kodo lesko than. T'avel čačes čo kolego, t'avel čačes čo partenari, t'avel tuke dad, t'avel tuke Del, t'avel tuke čo skepitori. Mek adjes o Duxo le Devlesko te phiravel čo trajo. I vorba le Devleski phenel ameng ando Giovanni 14:20: ane kodo djes prindžarena ke me sim ane muro Dad, phenel o Kristo. Tume san ane mande, aj me sim ane tumende. Adjes, muro phral, muri phej, kaj ašunes i vorba le Devleski, mek te phenav tuke ane kakala minutura ke o Duxo le Devlesko kamel t'anel tu palpale. Aj adjes so kamav te phenav tuke, adjes pa parča le Suntone Duxoski. Mek o Duxo le Devlesko t'avel paša tute. Mek o Duxo le Devlesko t'avel maškaral ane čo trajo. O Duxo le Devlesko kamel vo te phiravel čo trajo. O Duxo le Devlesko kamel vo te phiravel ča famelia. Na maj tho tu te phiraves la. Mek pala Duxo le Devlesko, ke maj mišto kerel vo tutar. Maj mišto phiravel ča famelia, maj mišto lel sama pe tu. Maj mišto lel sama pe če šavore, pe či famelia. Ferik te mekes pala leste. I vorba le Devleski defal bari-la. Defal tišta, tišta bari-la, kade de bari-la, ke biril te xulavel duxo, anima. Biril o Del te kerel kado peska vorbasa. Aj adjes kamel te xulavel tutar kaki luma i čorri. Kamel adjes o Del te phandel pe maj zorales tusa. O Sunto Duxo kamel čačes maj but te phandel pe paša tu. Kamel o Duxo le Devlesko t'avel tusa maškaral ane či famelia, maškaral ane čo jilo, maškaral ane če šavore, maškaral ane čo kher. Aj adjes, muro phral, mure pheja, manglal sar te dav gata, kamnemas te phenav tuke te mekav kaki vorba pe čo jilo. Bi le Suntone Duxosko o manuš či biril khanči. I vorba le Devleski phenel les, o Kristo phendas: bi muro či birin khanči te keren. No adjes, mure phral, mure pheja, či trobul ame te keras aver. Aven vazdas akana le vas aj phenas amare Devleske: Devla, le o than tu akana an muro trajo. Kaki luma musardi-la. Ma naj la pe but, aj tu, Devla, džanas ke si t'aves pala amende. Aves pala čiri khangeri, na pala e streino khangeri, pala čiri aves, kaj sam ame. No lašar, Devla, tu. Aj kado mangel o Del amendar. Aj kamav pe kakala vorbi, muro phral, so godi šundan, kamav kakala duj vorbi t'ašen pe čo jilo. O Sunto Duxo le Devlesko mek t'avel maškaral ane čo kher, ane či famelia, ane či khangeri. Aj mek o Sunto Duxo le Devlesko t'avel paša tute, ke paša tute taj ande tute si lesko than. O than o čačo le Devlesko, mek t'avel kado prioritet ane sa čo trajo. O Duxo le Devlesko, me phenav o suncomo le Devlesko, t'avel pe čo trajo, pe či famelia. Aj kamav te rudjiv tusa 2 minuti. Muro Del, muro Raj, nais tuke ane či vorba kaj sas phendi. Žutin tu le romen, Devla, kaj šunen la, tho tu čo vas pe lende, Devla. Kon godi šunela, Devla, či vorba, t'avel či prezencia pe lende, či prezencia te phiravel lengo trajo. Aj so god avela kerdo, Devla, t'avel kerdo tela čo vas. And anav le Jesusosko. Aj čo Duxo, Devla, te paruvel o trajo le manušengo. Čo Duxo, Devla, te lašarel o jilo le manušengo. Tho sakones, Devla, ka lesko placo. Aj le tu o than maškaral. Aj nais tuke ane so godi kerdan, ane so godi keres, ane so godi maj kersa, and anav le Šavesko le Jesusosko. Amen.